अभी हम लोग का मधुमक्खी निकालने जा रहा है बाबा से। Ina zeme kone rang da. Rang da, bui. Aze, tingkui dui, kacheube ze, tingkui be ze sam ki la lei. Kelia la mui, a sua dibe kelia la. Zai ne, tegeu ne da, zai tim dui ne la mui. Kane su mi kang kupe de, kacheube ze, tegeu ne lei, pezi ze. Tingkui kam ne lei, su tegeu ne lei. Nage nui, nage i pe bung lu ba ku da. Ai pe bung ze, aipau gene ze, liangkang ma penui hang. Ane aipau gene ze, ai hegei ra kai gene ze, nrei me pedui, a ze, ti ze, anui hang da, a ze, anui ziem hang da. Aipau ze, na kalua da. Ne liangkang ma nui lu mak lu sui gu, dei ngai mak gu. Pedui ze du, pe puan ne ze du, le me bam lei ne za, pe hang. Ane aipau hegei ra kene ze, nrei me bam dibe, anui hang da. Nang ka i lu ba ku da. Dai ki pe anu mai se pau. Aige, sui sap kene. Aige liter kechum ba ku. Liter kechum he. Liter kechum ba ku. Wow. दादा ने बोला, यहाँ से, अंकल से बोला, 3 लीटर निकलेगा बोला। देखो, ये बहुत, ये मतलब टाउन एरिया में नहीं आता, आपको बहुत दूर का लाइसोंग से आपको 20 किलोमीटर के बाद में मिलता है ये बोस्ती। आपको बोरो नेंगलो है, बोस्ती का नाम है बोरो नेंगलो। वहाँ से अभी अंकल से निकालने जा रहा हूँ, देखो। Chelu ra ko ni, lu ba ka ni. Chelu zun ba ka na. Na ge ka. Hai da zun na. Ai da. वाह, देखो। A cheu ka ra da. बाप रे। Cheu ka ra da. Zana aipau bung a, kena bu ne lu da, aipau kang sim lu ra da, ai lu pa ka ren da da. Oh. Kre ko. Kre ko. Patula. Oh, wow. देखो कितना मधुमक्खी यहाँ पे है। हाँ, ना कल पकड़ा। आपको नहीं कामड़ाएगा ना? हाँ, आप दुनिया दा। नहीं, नहीं, कामड़ाने के लिए हमें सेफ लगाया हम। अच्छा, ठीक है। हाँ। अंकल ने पूरा सेफ करके रखा है, उसका मुख तो देखो, पूरा ढक दिया। देखो तो। Po siabi na. Nene cha po siabi na. Po, ui, po, di ko, hep cha da. Cha po kui ni ko. पूरा मधु भरा हुआ है ना, इसलिए निकालने के थोड़ा तकलीफ हो रहा है, देखो। पूरा आओ, भरा है। आओ, क्या? देखो। हाँ, कितना थक गया। हाँ। देखो। हाँ। वाह, पूरा रस भी गिर रहा है, देखो। ये है honey frame। हाँ, ये पूरा organic है भाई लोग। आप लोग भी चाहिए तो लाने के लिए आओ यहाँ पे। आपको contact भी हो जाएगा, माहौर टाउन में भी मिल जाएगा ना। माहौर तक ही लेंगे भाई। OK. Naka pui ka kam na ni. Ai pacham nia de ni. Ji nia da. पूरा रस है रस, देखो। Ai, bati ka da. Bati ka ni. यहाँ पे निकाल के जमा होते हैं। देखो। देखो, पूरा सामने दिखाता हम आपके लिए। Honey frame da. Bedui lu ra da zene. Teu ra ko ni. Nang ka lu pe ku da. Bedui. Ani. Aja chakun le ra ko ni. Tako ne laptop ko ne ni. Oh, chi to ma halu pe da la ha, he. To ko ni. Silpet ni ko dong. Oh. Patung kui ke sana. Aja, acha ko ke dui na da ne ni, lapsia ko dui de hui ko ni. Ke dui ni hui ni, dui ni hui ni le da ko ni. Sila ko ni. Patung kui ni. तो ये, यहाँ पे एक लग गया, ये सफा करके और एक लगेगा अभी। हाँ। उसको अभी निकलाएगा, उसका रस टू निकलाएगा। देखो, अभी इसको निकलाएगा। है ना, क्या किधर रहा दो? अभी उल्टा करेगा उसको, उल्टाएगा अभी। ये यार, दिमाग खराब। एक साइड तो पूरा निकल गया, देखो। ये साइड नहीं निकला, एक साइड निकल गया, देखो। ये, नहीं तो पकड़ जा। पूरा का तो। पूरा देखा, काली हो गया। देखा, ये पूरा निकल गया है। निकलने के बाद में देखो, पूरा काली हो गया ये। निकलाएगा रस टू। देखो। Apau nagi nak. देखो। देखो। Ni kena ko da, kung ko da. फुल हो गया, अभी फुल होने वाला है। फुल दा। Wow! Ale lo di. Ale siguro le. देखा, ये निकल दिया, यहाँ पे भी पोस्टर लगा हुआ है, बोरो नेंगलो हनी, डिस्ट्रिक्ट दिमा हासाओ। ये देखो, आपको पूरा यहाँ पे डिटेल भी दिया गया है। ये आपको लेना चाहिए तो ले लो, ये मतलब आप खरीद सकता है। उसका रेट कितना है? एक डब्बा का ये? 150 हुआ। 150, na kia pe mi? 160, 160. 160 बोला। राव रानी जी नहीं, डेढ़ वाला। Pe mi do, हाँ, 160। हाँ, यहाँ पे रेट भी दिया हुआ है, देखो। बाजार का वाला और ये अलग है, बहुत डिफरेंस है। Correct, हाँ। Ai daki mi से करेंगे वो ai। Keras ro. हाँ, keras ro, हाँ, हाँ। 160। वाह, ले लिया एक ठो ना? कितना से खरीदा? 160. OK। देखा, ये भाई से 160 में ले लिया एक। ये पूरा भर के रखा हुआ है, देखो। कितना ठो होगा आपका? मेरा आइडिया में 20 ठो का ऊपर है, 30-40 ठो होगा। और भी, अभी और भी निकालना बाकी है, लेकिन जितना निकाल दिया, वो पूरा भर के रख दिया हुआ है, देखो। यहाँ पे नाम भी देख सकता है। आपको लेना चाहिए तो कमेंट्स में बताओ, तो उसको मैं ला के दे सकता हूँ। देखो कितना ठो है, पूरा प्योर है ठो। यहाँ कोई का मिलावट नहीं होता, पूरा ओरिजिनल, ऑर्गेनिक हनी। कितना अच्छा है देखो। उसको मैं एक ठो खुल के दिखाता हूँ। Pegam kare pakna ai lape. Pegam kare pakna dui mi दे लेता है। देखो। देखो। देखो कितना अच्छा है। उसको हम थोड़ा हाथ से उठा के दिखाता हूँ। देखो कितना मोटा है, देखो ये। देखो। उसको आपको लेना चाहिए तो हमको बोलो, हम ला के देगा उसको। उसका मात्र कितना है, 160 रुपीस। देखो, प्राइस भी दिया हुआ है। ये जो कंपनी से दिया हुआ है पैकेट ठो, उसका खाली बोतल, वह में भर दिया जाता है। देखो, भर के रखा हुआ है। जो ब्लैक ब्लैक है ना, वो बोतल का वजह से ऐसा हुआ। ये मतलब बोतल थोड़ा सफेद है बोल के, मतलब बोतल का वजह से ये ब्लैक ब्लैक हुआ। सेम है, समान ही है। Pau nang ai tingkui kangkui be ze kum tak ne nang training dau ta. Pau ze kelo gane penui ne anui tu training pei kau. Training, nang training tei he? Eh, training tei kau da. Oh, ai ne, kau kiang a ne nang hangge training pei sa. Private me ne ma government ne nang tu training tei ra pei mi? Government Haflong Industry Board gene pei kau da. Oh, Haflong DICC. Eh, DICC, eh. Acha. Ta training lang nai kin da te se nang? Training hing reu de kau da. Hing reu? Oh. Ze ke reu de kau da. Nai ram ne te mi, lam ne te mi? Kelo ne te da, kelo ne penui ne wang de training pei kau da, kelo tu pei kau da. Ai nai ram Boro Nianglo ne he? Boro Nianglo ne. Acha, acha. Dei da. A te lu chang ni ga ai, apo nang nang ka bakso ram me tei be ram ze. Kau ne ngau kau se. Apo bakso za, apo bebung za, Khadi Board, Khadi India kau da. Khadi Board ne pei kau da. Khadi Board ne? Acha, ai ro le ro la wai. Ai ro la da. Bebung ro la. Acha, bebung. Honey Mission. Acha, ai ang ka le si ro be ze, ha? Honey Mission, Khadi India. Azang bo ne nang e box pei soi. Eh, azang bo ne pei kau da. Acha. Khadi Board bo ne pei kau da. Nang kang pei mi, nta ne pei mi? Nta ne pei kau da, training te lu de ge free ne ngau kau da. Oh, free ne ngau kau he? Acha. Ai zang kau se? Ai za pedui lu bung machine da. Pedui lu ra bung machine da. Wai da, dau mi me la le da. Nang ne ka tei le da, yan ne no da. Ai za, kau le za? Pedui lu be machine bung da ya. Pedui lu machine bung he. Eh. Acha, ai da nang ne lu mei, free ne pei mi? Ai du, eh, free ne pei kau da. Khadi Board, free ne. Eh, free ne. Khadi Board ne pei se he? Eh, Khadi Board pei kau da. Sa. Nai ram ge, ka ge, sai ram hang lei de, kau kiang a sa. Khadi Board ne hang mi ta, ui, training te so ga hang lei de za. Sai ba hang lei, ui, kang kin ge. Khadi Board gu sai ba hang wai? Khadi Board sai hang da. Oh, chi ze, zang ze, Khadi Board gu director le chu le. Eh. Ne ram hang chang chu le. Hang chang da kane ya bezi da chi me da le chu, hang chang da ne chu photo kau da. Chi Khadi Board ge di lang pe lo officer da chi da. Pane ten re lo ze ne, pane ne hang ge ze ta tu ra hang ge te le kau da. Oh, oh. Ai ne DIC lam pi ne du ya kelo ge ngui hang mei? Ngui hang da. Oh. Kum kau zinang sa, di ku ram hang mei, officer ram mei? Di ku ram hang, meeting ne te wai. Ne chu che ze kelo ge meeting ne ka kan sui de le. Acha. Meeting pe de le. Che sai pui zi chi mi ma? Hep zi chi ma le. Acha, i sales se do le. Oh, pe zi chang se. District industry gu general manager. Chi DIC gu di pui da. Pa zeng ka Diphu me transfer da ti kau da. Oh. Zang pui da ne ram hang hang kau da. Hang hang na chu pa pui ne, ane chu, pu lei, ne ta tu ra pa, pan ten re kau da. Tingkui ne kum za rang kang ram ngau mei. Pe dui zo zo i mei. Zo i sang da. Ma du, mi gui kau ma ga, pe ka tu ren ne pa hang pu lu ze, mi a pe gu lu da ga, mi gui kau ma ga, bak tu a gui da, rui da gui da, ne pe tu a gui kau ma ga da ga, lap sang da. Pe keu ge, lukena, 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 bui lu da ga lap sang da. Nai ram ge hang dai ki kira kam keu la sa. Nai ram ge. Nai ram zebe cho ram mei. Nai ram, Nai ram, nai ram Boro Ninglo ge. Boro Ninglo he. Kira kam keu la mi, kui. Kui kam keu be kela him doi ria kam lo ge, ganzi be kela ring ngeu da. Anui training ga kela ring ngeu da. Kagane kasam ki ga, ga chai kam da i, bano. Lesu do kela him doi ria te ra mui. Ini se ta kang ka do kela ring ngeu ra sro ria, te ting ting kang ku ko ram do la le, te se kom. Sa. Ana ka tingkui zo e dige, ne ram kela bi me, to bi de me. Eh, to bi de. Pela ne. Mi chai ta ta de le. Karan sang ne tingkui di zo bam nu e. Karan sang ke surok. Ke surok tingkui zo go, ke surok zo ma go. Tingkum pi. Tingkum ge nang nang ka tingkui mi ne na kira wang di lo i da. Tingkum ge. I ya te, te ke maka, i lu singbe bung seruk, chum lu ne i te lu, du i singbe lu bung cheu ramme, sau kam na ga, dage bung kre, bung kre mengeu ra la mui kane, i singbe bung seruk ra ne. Hana tingkong ge, i chang rengeu ra kuma, wang wang wa. 50,000 ra wang da. Za ko bang ko ka so lap so. Bak so lap da. Ai, ku bung do ai. Industry ne pe ko he. Pe pui ne nang kun tui se pe pui da. Pe pui da. Wei te wang ran kang kun tui mei. Penui hingbang ge pi wang lu ze ntak kai be ne lu du la mui. Hana chi ne lu rai lang da. Hana pe bung te le zun lu ze mi ki tai dung ai be pe kar ne ngau lu wang du la mui. Wang, pe pui lu ze zana za chum la ko. Hana mi dage bung ge pui ki da ne mi ne te sai da ze bung nang du te du dui. Se ze ka te le de. Ai ze khadi board ne pe mi na du ai. Eh, khadi board du da. Pe ne ai pra bu stand du. Ye ne welding ki zun lu ne pe ko da, sing gu box frame ra du ne pe kam ko da. ये फ्रेम और बॉक्स, ये मशीन, सब खादी बोर्ड से दिया ना? हाँ। फ्री में मिला ना? हाँ, फ्री में मिला। वाह, इतना मदद किया रे। हाँ, इतना मदद तो किया। खादी बोर्ड को भी thank you देना है। हाँ, thank you देना है। देते हैं। ठीक है, ठीक है। हाँ। अभी हम लोग पिएगा उसको। देना शुरू कर दिया। हाँ। यहाँ पे पूरा ग्लास भर दिया, देखो। हाँ। डालो। हाँ। गरम पानी में पिएगा ना? देखो, डालते हैं ये अभी। दुई लुम में खा लो साग में। हाँ। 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 Hello, hello, nang na. Aza cha sing kai mane dau ai, filter kai mane da. Pe cham re wo lo. Ai, ngami, hai ro na pi sia bi da, mo ba ne pi mi. Kum chang la. Cha du kai kum cha. Ko fule kya kala re ni. Chi to bula rang pe min ra pe ta ko le be. Pe min ra pu ne te. Ai da. Ki ka sang wang lai, sang sai, sai sang sai. Dui na mai lo chini kai ma. Le sang wang na sa sa me. Kai sa sang de. Ne pe ke sa na ya ko ram le na ram channel ngau la. Sai ram ta da pe ta da pe ta ding. Rai ka he bo. Botol botol ga. Kum da. Sakte la da na ni kui dui. Zeng do ke kwa zui. Du sakai cha. Mudu. Mudu. Ya. Prem le sang dong. Ya, la ya. Nang piang lo ma.